Iri wane hunkuna video, nin kulu kaŋ go Ghana, video wane ni wane no. Iri kande araŋ se application kaŋ ga ni no daama ni ma connecter nda internet free. Banda ga iri kande application fo, boro boobo no a goy ngey se, boro yaŋ no a mana goy ngey se. Waana Ghana boro boobo no na application essayer, zama ay di Ghana borey no ga ba a ra gumo. Wo-din ma ga se no ay koy te i se recherche. Ay ma kande i se application fo mo kaŋ go ga goy koyne, boro kaŋ se ya-haray wano mana goy, bora ma du ga koy ka wane essayer, inshallah wane ga goy bora se. Amma wane wo a waanandi ya-haray wane, zama wane wo ga goy si dooru ga to afa wane. Wane mo, nin kaŋ ga ba ma du garabasa, ma tabbatandi kaŋ ni gonda Ghana simo kaŋ se i ga ne Telecel, da ni gonda Telecel, inshallah ni ga goy nda free. So, iri ma furo iri wane Google Play Store, iri ma koy ka application ceeci araŋ se, araŋ ma télécharger ga, iri ma koy ka continuer. Ma tabbatandi mo kaŋ ba manti Ghana no ni go, iri go ga alfarma ceeci ni ga, ma video partager, a ma to iri wane ɲa fo siney kaŋ go no-din haray, zama free no ngey ma du garabasa wane. Disclaimer mo, video a ga hin ga te a ga gay hala a ga to ni do, da a gay, a ga hin ga te lokaci kaŋ cine video a to ni do, i na haya stopper. Zama wane yaŋ ga goy no lokaci yaŋ, i si duumi goy ga, i ga goy nda semaine 1, semaine 2, handu 1 i ma i stopper. So, disclaimer no, ma bay kaŋ a ga hin ga te hala video ga to ni do a gay, i na i stopper, a ma si koy to ni do, ni ma ne i ga tangari. Ok, mashallah, sohõ mate no ni ga te? Ni ma furo ni wane Google Play Store ra. So, da ni furo ni wane Google Play Store ra, ni ma ka, ni ma hantum. So, i mo ne tuusu Tunnel. So, Tunnel Chrome Plus, ni ma click a boŋ ya-cine. En même temps ni ga di application wane ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di wo. So, ni ma application wo télécharger. Araŋ kulu marganta go ga di application wane. Araŋ ma tabbatandi kaŋ araŋ du ma, araŋ du icon mate kaŋ cine araŋ go ga di nd'a. So, waati kaŋ cine ni na application wo télécharger ka ban, mate no ni ga te? Ni ma ka application, ni ga di a ne ya-cine. So, ni ma furo a ra. So, da ni furo application ra, ni ma suuru a ga tun ni se talla. Ya-cine mate kaŋ cine. Amma ma tabbatandi kaŋ ni wane connection kayna no, ba 50 MB, wala haŋ kaŋ si to yaadin. So, da ni furo application ra ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te, ni ma ka ne haray, ni wane kambuwa haray, sorro ize hinza do, ni ma click a boŋ. Da ni click a boŋ, ni ma ka naŋ kaŋ i daŋ ni se online update, ni ma click a boŋ ya-cine. So, da ni click a boŋ ya-cine, ni ma suuru kaŋ i kande ni se talla ya-cine, zama dole kala, ok, ni ma ka ne ni ma escape. So, da ni escape ya-cine, ni ga di kaŋ a ga daŋ ni se check update. So, da ni wane a update wo day normal. So, mate no ni ga te? Ni ma tabbatandi kaŋ ni ma furo iri wane Telegram group ra, naŋ kaŋ i daŋ ni se join us on Telegram. No-din ni ga du update taji yaŋ, hay kulu kaŋ go ga dira application wo boŋ. Ok, mashallah, so mate no ni ga te? Da ni ka ne ya-cine, en même temps da ni furo a ra, so ni ma ka neewo naŋ kaŋ ni di Ghana hayo go, so ni ga click a boŋ ya-cine. So da ni click a boŋ ya-cine, ni ma ka neewo, da ni manti zama ni saba nda a boŋ ya-cine, ni ma tabbatandi kaŋ ni ma research, ni ga hantum, za ni to ga ka da Ghana no ni go, ni ma hantum Ghana. Mate kaŋ cine ni go, da ni hantum Ghana ya-cine, ni ga di Ghana wane liste application kulu marganta kaŋ go ga goy. So, ni di Telecel naŋ kaŋ ni di danjo go, wo application kulu kaŋ, sim kulu kaŋ boŋ ni di danjo go ga di a boŋ, to, kulu sohõ ya-cine a go ga goy no normal. So, ni ma choisi beene wane, nin kaŋ gonda Telecel, ni ma click a boŋ. Wala binde ni gonda MTN mo, i ga ni no zaaro ra 1.3 gig. Wala binde ni ga du daily 1 gig, ni ga hin ka du MTN boŋ mo 600 MB, ni ga hin ka du mo 500 MB. So, i kulu marganta ni ga hin ka du garabasa wane wo, ya-cine email kaŋ i go ga samba ay se ra, a go ga goy Ghana. Ay na samba boro yaŋ se kaŋ ne ay se a go ga goy i se. So, da ni ka neewo ni ma click wane boŋ, ya-cine Ghana boŋ. Day ni ma ka neewo naŋ kaŋ i daŋ ni se start. Ni ma click a boŋ ya-cine. So ay wo kaŋ go Nigeria no ay go, ay wo a si ga goy ay se, ay na essayer day. En même temps da ni go Ghana no, a connecter ni se. Da a connecter ni se ya-cine, ni ga di ne i ga ni no heure marje kaŋ ni ga hin ga te. So da ni ga ba ma tonton heure ga, ni ma ka neewo naŋ kaŋ i ga daŋ ads. So araŋ go ga di ba kaŋ ay go Nigeria, zama se ay gonda mega se no a connecter wo. Ni ga di neewo naŋ kaŋ i ga daŋ ni se, ne ni ga di heure sintin kabu, ni ma ka neewo naŋ kaŋ i ga daŋ ni se ads is ready. So, mate no ni ga te? Ni ma cliquer neewo. So, da ni cliquer ne, i ga daŋ ni se watch ads. So, neewo da ni guna video neewo ya-cine, a ga te seconde 30, i ga tonton ni se ni wane heure ga, kaŋ ni ga hin ka goy nda application wo, kaŋ ga naŋ ni wane haya ma, lokaco ma si ban da waati. Da ni di ni lokaco ma no kulu, da ni furo no-din, kulu ni ga kay ka ni ma talle-talle guna, i ma tonton ni se heure 1, heure 2, heure 3 kaŋ ni guna ka wane application. Wane wo a ma si boro nda araŋ ma iri gaakasinay ka video partager. Royal Match. Play now. sinay ma du ka goy nda garabasa wane. Ma tabbatandi mo kaŋ ni furo iri wane Telegram group ra, da ni si ba ma jaŋ update taji yaŋ kaŋ i ga kande application boŋ. En même temps da a to din, da a ban ka koy, ni ga di kaŋ i ga daŋ ni se successful. So, ni ma ye banda ya-cine, araŋ ga di kaŋ sohõ neewo, da araŋ guna neewo, i daŋ i se heure 6 no. Da sohõ a te ba heure 7, ni ga di ne i ga tonton ni se heure ga. So heure 6 nda minti 57, iri ga hin ga goy nda application free. Ni ga di ne beene mo, ni ga di kaŋ neewo flash izo wo ya-cine a go ga jooji, to, kulu a connecter no, inshallah ni ga di kaŋ a goy ni se free. Application wo ay na trust, inshallah araŋ ma koy ka a essayer. Boro kulu kaŋ mo a go ga goy bora se, araŋ ma si dinya araŋ ma a partager wane ɲa fo siney se kaŋ ga naŋ boro kulu marganta ma du a nafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.